Jisu Khrista za se di ni salam pie kikru peteko kelushüya. August zha 1 nu zha 7 ketso liro ABCC Mission Department mission zhadu do isiya. Mu u kehou rei teicie hau nunu ABCC Mission Department program hauha mezitaketuo executive nu kerüchüshüte. Süla August zha 9 hauha KBBC la Mission Sunday-u te. Süla süu pemvü di ketsekeshü kezhau ikecü diecae hauha uko keze di lelakesashü nyüya. Jisu rheila sieketa sie puoe pethakelieko bu dieliekeviu pie kijü pete petsoshünu di uko ketseshü. Hauha se ketsekeshü kezhau isiya, mu die hauha kepelemia peteko la zo. Johan dieliekeviu thuthe 20 khuso 21 nu, Jisu rheila sieketa sie puo vor pethakelieko ze kengukelie ki, puo uko ki, nieko keviu chüliecie, Puo a ketsekeshü tuoi, a rei nieko ketseshü ho, isi di pushü. Süsie uko Galil nu kijüthu gei vo di Niepuu ze kesekelie ki, Niepuu Jisu uko ki die hakemhie pu lashü. Teigei rei mu kijü rei kekuo pete pie a tsüwate, süla nieko tuo vo di seyie nieko pete chüpie a siezemia chüliecie. Siro Puou mu Nuou mu Kemesa Ruopfüu za nunu süko dzülu khashülie, sidi uko bu a nieko ki pukeshüko pete chü zelieketuo la uko pethashüliecie. Siro hare a puotei thela ketso rei nieko ze si tuo zotuo we, sishü. Ketsekeshü kezhau isikecüe, die hauha geinunu par ba mu hauha aza puo kemhie di puoe pie puo kepelemiako ketseshü. Süla die hauha uko kepelemia peteko rei chü morosuo bikecü puo te. Mu we hau chü morosuo bi liro, kedipuo kemhie di we ketsekeshü kezha hauha chülie vituo ga? We ketsekeshü kezha hauha nu mha chüshüliekevi cayie pengou uko keze di leshü nyü. Ca puo liro kecha, dieliekevi zhapu mhatho nu rei kechae keriethou mu kemeyiethou zo. Mhakechüko thuthe 1 khuso 8 nu, Jisu ze teigei khoketa mhodzü tuo ki, puo die haikecü puo pie pethakelieko ki pushü. Derei Kemesa Ruopfü nieko gei vorkelie ki, nieko kekuo ngulietuo. Sitse nieko Jerusalem nu, Judia pete mu Samaria nu, tsiu kijü va la ketso rei a zhapumia chülietuo, isi. Siro Mathi 9 37 mu 38 nu, lieyie kra phizhü derei mhathomiau tsa, süla lieyie Niepuu bu mhathomia ketsepie puo lie nu shülieketuo la chaliecie, sishü. Kecha ha u mharhüko, u keleko pie, Ukepenuopfü kemeshükecü, Ukepenuopfü bu süko chüpie u tsüshünyü di chakecü süu mo. Derei zhapu lietho nu ha, hauha Kepenuopfü mhatho kecü la, Kepenuopfü medo, Kepenuopfü keleu kecha nunu pfhü mu u khapie puo medo nunu puo lietho chütuo di pfhükecüu te. Mu lietho hauha Kepenuopfü lietho kecü la, Kemesa Ruopfü kekuo mu chatha sa morosuo bikecü la, kecha geinunu we mha hako pfhü morosuo. Siro we Niepuu liethomiako la chakecü geinunu uko ze kezido di keze di mhatho chü baya. Süla missionarymiako, evangelistmiako, mu Niepuu liethomia peteko la chakecü hauha kepelemiako zha zo. Ukoe terhü rüyachü nu phi thate, mu mha kere kekra ze kesezhüya, sikecü la kecha nu kekhoyakecü hauha uko la meyie se. N kechae kijü va la ketso voa lievi. Kecha geinunu mha kezha chülieya, mu kecha geinunu we ketsekeshü kezha hauha chükhrieliekevi rübei zo. Süla kecha nu no n kha pesü sashülievi tuo me? Ketsekeshü kezhau chükhrieliekevi cayie kenieu liro, kelhou zhapu, die puo kepu ki zasiu meyiekuo isiya, mu hauha ketho tuo zo. Kelhou zhapue u tie zhapu ki rei meyiekuo zo. John MacArthur die haikecü puo pu, "You are the only Bible some unbelievers will ever read," isi. Pelekemomia huoe phrüketuo Bible-u sü no rübei ho, isi. N kelhou leshüda puo kemhie, mia n kelhou leshüda phrü ba, mu no n kelhou leshüdau nu Jisu ze kedipuo thushü baya ga, mia bu n kelhou leshüdau nunu dieliekeviu phrülieya me? Teisonhie dieliekevi ca puo pie u kelhou leshüdau nu thushükelie nunu, we ketsekeshü kezha hau shükhrielievi we. No kijü vala ketso volie morei si mo. Derei n kelhouzhapu, n testimony, kijü vala ketso volie vi. N sesie rei n kelhouzhapu we Kepenuopfü zayieu la mhashüzhülie vi. Kelhouzhapu hauha rügo menuo pie Kepenuopfü za shü kemeyie shüketuo la uko kehoupuorei thehie shüsashütuo khe. Tita puo kerü 16 nu pukecü, kepu nu zowe uko Ukepenuopfü siüya, derei uko mhathoko nu we puo si kemo thashüya isi. Uko rei u tieu rübei pie Ukepenuopfü siü morei Ukepenuopfü dze puwa mo di, u kelhou bu Ukepenuopfü kekhrie, Kepenuopfü kezha, Kepenuopfü kekuo thapie keshütuo khe. Ke lhouzhapu rügo pie Kepenuopfü zayieu la lhoushütuo khe. Kelhouzhapu geinunu ketsekeshü kezha hau shükhrielievi we. Cayie seu liro mha khakeshü, le menuoshü ro Khristamia kelhou ha kekreimia la lhoushü morokesuo kelhou puo. Süla Khristamia kelhoue khakeshü kelhou puo zo kecü pulie vi. Khakeshü ha Ukepenuopfü kerüsuo nu za kemeyie se puo. Pulakeshü 16, 16 nu 17 nu pushükecü, Jewmiako, thepfumiako bu teicie puo nu va se, Kepenuopfü kedakeshü thechü nu vor di Kepenuopfü rüsuotuo isi mu sünu vorkecü teki nieko dzie metho di vor hiecie, derei Kepenuopfü jakeshü kemhie di shüliekeviu se vor di Kepenuopfü rüsuolie isi di pu. Hauha thie uko la rei zo, Kepenuopfü kerüsuo nu kevor teki we, Kepenuopfü japie u ketsü nunu mha se vor puo rüsuo lakecü hauha kerüsuo nu za kemeyie se puo zo. Süla khakeshü ha kerüsuo nu za kemeyie puo kecü rei uko lelashü khe. Siro dieliekeviu we metho zo puo mashü mo. Derei hau pu kelashüketuo la shükiraka se morosuo ba. Süla khakeshü geinu uko dieliekevi kezha hauha shükhrielievi ba. No ketsekethu nu volie lho shierei, no tuoshülie lho shierei, no khakeshü nunu dieliekevi japu nu mia khrohi pie mia bu dieliekevi japu shüshülievi. Khakeshü geinu we kidepuo Ukepenuopfü khrie mu Ukepenuopfü rhu ba shi isikecü thashüya mu khakeshü geinu dieliekevi pie kijü vala ketso petsoshüliekevi cha kevi puo ba. N rakae n sünu kijü vala ketso vowalie vi. Niepuu Jisu n la puo pu khashü, siro we rei Niepuu Jisu zayie la kedipuo khalashü puo tsütuo ga? Hauha la kepelemia pete rei khashütuo di lhoushü morosuo. Khristamia kelhoue khakeshü kelhou puo we. Süla khakeshü nu uko miavimia chüketuo la thehie shüshütuo khe. Mu khakeshü geinu ketsekeshü kezha hauha die ze shükhriewaliekevi mu shü pevi phiwaliekevi cha kemeyie puo bakecü uko lesashü khe. Cayie dieu liro huoniehuo khriekecü, Ukepenuopfü kekhrie Kepenuopfü puo, süla Khristamia nanyü kekhrie nanyü puo. Siro Jisu rei uko bu huoniehuo khrielie nu idi pu. Johan dieliekeviu thuthe 13, 34 nu 35 nu, a nieko khriekevor tuoi, nieko rei huoniehuo khrieliecie, nieko huoniehuo khriekelie geinu mia pete rei nieko a siezemia kecü silietuo isi. Phil Wing die puo pu, "Loving other Christian is one of the most missional and evangelistic thing a Christian can do," isi. Mu hauha ketho tou zo. We huohuo khriekelie geinunu Jisu Khrista japu shü pezha phiwaliekevi cha kemeyie se puo ba. Kekhrie geinu thenou khrü reketuoko rei bise bisakelie, shükedikelie, shükerünuokelie shülieya. Mu kekhrie geinunu Niepuu Jisu rei kijüu teshüpie puo kitsa teshüliete. Mu puo kekhrie lietho hauha pie uko kepelemiako dzie nu shüshüwate. La kekhrie geinunu ketsekeshü kezha hau shükhrieliekevi sha kemeyietho puo bakecü uko hau leshü khe. Süla kekhrie se di lhoushütuokecü kehoupuorei lekesa di uko u kelhou khapie Kepenuopfü tsü la kesashütuo khe. Kijü va la ketso nu vo tsolie morei kekhrie mhatho shükeshüe kijü va la ketso rei vowalie vi. Mu kekhrie geinunu dieliekeviu japu shü pezha phiwaliekevi, Khrista shü kemeyie phishüliekevi cha bakecü mu we kepelemiako huoniehuo khriekelie geinunu we Khrista japu shü ba zokecü uko hau le pesüshü khe. Cayie pengou mu thelau liro tuokeshü, nieko tuo vo di idi Niepuu Jisue uko ketseshü. Kepelemia pete rei dieliekeviu la tuoshülie vi zo, tuo se kepecü nu volie morei u za no ra, u keba nu, u office nu, lhithoshü nu, we tuokevo pete nu, we Khristau japu shüshülie vi mu shüshü morosuo. Derei Niepuu we huomia ketse pekreipie kepetse nu mhara puo, puo japu shünyü ba ro puo huomia kepekrei pie mhatho süu shütuo. Mu Niepuu nie kie kecü ki nie süu melieta hiecie. Tuoshülie, ketse kethu nu voketuo la huomia kepekreituo, derei peteko ketse kethu nu vo di japu shü zo molie vi. Derei u kevor ra, u keba ra, uko rei japumia kecü la, uko Niepuu la tuo si zhü zolie vi. Dieliekevi japu la, u kelhou mu u kinyi, pevokeshü pete, süde thekrie ngu lalietuo kecü, Mark 10:29 mu 30, Luk 18:29 mu 30 nu pupie ba. Süla dieliekeviu la, tuokeshü, khakeshü, shükeshü, pevokeshü, hauha investment kevitho zo kecü uko leshücie. Mu sütsü geinu, kecha chie kerheisa u ya ba. Süla uko mha kevi kezha hauha le di, ketsekeshü kezha hauha dieze nu lhoushüketuo uko thehie shüshükhe. Niepuu Jisu zayieu la uko tuo si zhü zotuo khe. Uko peteko rei kepetse nu vo japu shülie morei si mo. Derei mhaca pengou kepukeshü hakoha, uko peteko shülie vi zo. Kecha shükecü nu, u tei kha pekrashü di uko kecha shüshütuo khe. Kelhou japu rüguo pie dieliekevi japu nu kemeti sashütuo khe. Khakeshü nu, uko miavimia shü di dieliekevi bu vo tso kemo ra volieketuo la, khakeshü nu miavimia shü sashütuo khe. Huoniehuo khriekecü geinunu Khrista japu shü kemeyie sashütuo khe. Tuokeshü nu, uko Niepuu la tuo si zhü zotuo khe. Jisu kimhie nu ker di puo kepelemiako shüshükuotaketuo teiu penuo thor bata zo. Hauha uko lekeba kikirei zikota liekevi nu bate. Dieliekevi japu shüliekevi puotei tsa thorte, thie ikeba puotei hau nu rübei uko Niepuu la mha shüshüliekevi zote. Ketsekeshü kezha hau la uko shüshüliekevi puotei zhü thorte. Süla uko mhale menuoshü di Niepuu la lhoushükhe. Kepenuopfü la thehie shü sashütuo khe. Johan 14:15 nu, nieko a khrieya ro, nieko a diekhakeshüko zetuo isi. Kepenuopfü khrieyakecü la, uko puo diekhakeshüko zeshü di, ketsekeshü kezha hauha shü mu zeshü di, Kepenuopfü khrieyakecü thapie pekieshü mu, Kepenuopfü bu uko kelhou geinunu zayie shülie mu, kekreimia dieliekeviu silie moluokecüko bu rei, uko la n la dieliekeviu silie di, kelakelie nu vorlieketuo la, uko keze di thehie shü sashütuo khe. Dieliekevi japu nu uko kenou rhei sashütuo khe. Kijüu gei Khristamia pechükecü, kehouki khakecü, kramimia parta zhie, puotei hau nu uko Niepuu la mha kevi shükecü nu thehie shüshütuo khe. Coronavirus la kijüu kemeci rükrü zokecü puo nu bakecü tei hau nu uko Jisu Khrista kekhrieu pie kekreimiako petsoshüketuo la mha kevi shüshütuo khe. Khakeshü nu, tuokeshü nu, kecha nu, mu lhoukecü nu uko thehie shüshü di, uko kelhou geinunu Kepenuopfü bu zayie shülietuo khe. Kepenuopfü bu japie peteko tsüshükelieu shücie.